Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i roto ā i teie nei parau tāna, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻOutou tē ʻāpeʻe tāmau noa nei, mai nei i teie nei haʻapurororaʻa. E tae noa atu ia ʻoutou atoʻa tē hōroʻa mai ra tō ʻoutou taime, nō te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha o te Atua. Tae noa atu, tei roto i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa. ʻAore rā, terā vāhi e terā vāhi, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. Tae noa atu, te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro atoʻa ra e faʻaroʻo mai, noa atu te ātearaʻa, i roto ānei i te mau motu ātea, Tuamotu ānei, te mau motu i Niʻa Mataʻi nei, Raro Mataʻi mā, tae noa atu i Tuhaʻa Pae mā, e tae noa atu i Nuʻuhiva mā. ʻIa ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai i te tahi aho ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe ā tātou e fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai ā tō tātou taeaʻe Tioti, ʻia ora na, e aha te huru i Manihina, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e te mau huiraʻatira atoʻa e pārahi i reira. Māuruuru. E, māuruuru e tuahine Ana, māuruuru maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia, ʻoia, mea maitaʻi ïa te mahana i ʻō nei, māuruuru te Fatu, te mau maitaʻi atoʻa tāna e hōroʻa mai ia tātou nei te mau mahana atoʻa. Māuruuru atoʻa tātou, te mau feiā, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻo tē ʻāpeʻe mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi e tāmāʻaraʻa māʻa vārua, māʻa vārua, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻoaʻoa i roto i te parau a te Atua, i te nehenehe mau, te hanahana mau o te Atua, i roto i tāna parau. Māuruuru atoʻa, mau feiā haʻapaʻo pitopito, tātou i roaʻa ai teie nei faʻanahoraʻa nō tātou, nā roto i te rātio i teie nei poʻipoʻi nei, māuruuru tuahine Ana, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te taime a te poʻipoʻi ʻāpī ā, tā te Atua e hōroʻa mai, e maitaʻi i te arataʻiraʻa ia tātou i roto i tāna parau moʻa, terā e māuruuru tātou i te Atua, māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, tae noa atu, terā paʻi ʻāuʻa i Tahiti nei, ʻoia hoʻi te fenua Farāni, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine ānei, tē ʻāpeʻe atoʻa mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, nā roto ā i te here o tō tātou Fatu Ietu Metia. Hou rā tātou haere atu ai i mua, nā roto ā nā tō tātou taeaʻe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, hou tātou haʻamata roa atu ai. Māuruuru maitaʻi. Tē pure ra tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou nei Fatu ra, ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora, te puna ïa o te ora o teie nei ao. Mātou ïa i teie nei poʻipoʻi hinaʻaro nei faʻateitei, faʻahanahana, faʻateniteni i tō ʻoe ra iʻoa moʻa. Nō te mea maoti tō ʻoe aroha, maoti tō ʻoe maitaʻi, maoti te upoʻotiʻaraʻa ʻoe nō mātou nei i niʻa i te tātauro. I nehenehe ai mātou e ʻāparau, te hanahana o tā ʻoe ra parau i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru te Atua i te mea i teie nei poʻipoʻi, ʻia riro tā ʻoe ra parau mau, ʻia riro tā ʻoe ra parau moʻa, e māʻa vārua, nō te haʻatāmāʻaraʻa i tā ʻoe mau nana, tā ʻoe ra parau maitaʻi, tā ʻoe parau haʻamaitaʻi i niʻa ia mātou nei. Te Atua mana hope, hōroʻa mai ʻoe i te ʻite, te paʻari i roto ia mātou nei, tō mau tāvini, ʻia nehenehe te parau nā ʻoe ra ʻia riro mai ei mea ʻāminamina, i roto i tō mātou nei ʻāʻau, i roto i tō mātou nei feruriraʻa, i roto i tō mātou nei oraraʻa. Māuruuru te Atua i tō turu ā ʻoe ia mātou, e ʻo ʻoe hoʻi te Fatu o teie nei parau, ʻo ʻoe te Fatu o te ʻite e te paʻari, ʻo ʻoe te Fatu o te mau maitaʻi atoʻa tā mātou e ʻite i roto i tā ʻoe ra parau. Tā mātou e haere mai ra ia ʻoe ra, e tō mātou nei Fatu. Nā ʻoe e arataʻi ia mātou i roto i te parau moʻa. Nā tō Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai i te ʻite, te paʻari, e te māramarama i roto i tā ʻoe ra parau. ʻIa nehenehe mātou ʻia maitaʻi i te faufaʻahia i tā ʻoe ra parau. ʻIa tō mana hope, e ʻeiaha i tā mātou ra, tā ʻoe ra, tā ʻoe ra parau, tō ʻoe ra iʻoa te faʻahanahana. Tā mātou teie nei pure, tō mātou nei Fatu, Ietu Metia, tō mātou nei Faʻaora, i roto ia tō ʻoe iʻoa mātou e tāparu ai i te mau mea, mā te tāparu atoʻa ia ʻoe. Tāmā ʻē ʻoe i te mau hapa atoʻa, te mau hara atoʻa. Tāmā ʻē ʻoe i te mau ʻino atoʻa i vai nei i roto i tō mātou nei ʻāʻau. Tātara ʻē ʻoe i te reira. ʻIa ō mai rā tā ʻoe ra parau moʻa i roto ia mātou nei, i roto ia te hanahana o tō ʻoe ra iʻoa, tō mātou nei Faʻaora, Ietu Metia, mātou haʻatae atu nei teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti. Hoa here mā, ʻaita ʻoutou i moʻehia, mai te peu ē tē vai nei tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā, nehenehe tō ʻoutou e patapata mai tā ʻoutou mau pitopito i niʻa i tā ʻoutou roro uira nei, e mai te peu e uiraʻa atoʻa tā ʻoutou, e nehenehe tō ʻoutou e ui mai, nō te mea, tē vai ra tō tātou taeaʻe Mauna, e nāna te reira e faʻanaho mai, ʻia ora na atoʻa ʻoe Mauna i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru atoʻa i te Atua, te hōroʻaraʻa mai i teie nei tāleni, tā ʻoutou e faʻaʻohipa nei. E tae noa atu i te mau taeaʻe tuahine, i roto i teie nei pū, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i te aroha o te Atua. Tā tātou tumu parau rahi nō teie tuhaʻa e toru, te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. Hōʻē hepetoma, hōʻē tumu parau. E mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa atoʻa, ʻua moʻehia iaʻu te parauhia atu ia ʻoutou, teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou manaʻo. Māuruuru maitaʻi. Te tumu parau nō teie hepetoma, e aha te mea tāʻu i ʻore i rave atu ra? E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Ioane, pene 18, ʻīrava 32, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻUa parau atu ra Pirato, ʻo te ariʻi maori ʻoe? ʻUa parau mai ra Ietu, tē parau mai ra ʻoe e ariʻi au. I fānau mai ai au, ʻe i haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau. Nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i roto i teie nei taiʻoraʻa. Tē ani ra vau i tō tātou taeaʻe Tioti, nehenehe ʻoe e review mai, tā tātou haʻamanaʻo mai, tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa inānahi nei, te parau hoʻi ïa nō te Metia ʻe te upoʻotiʻaraʻa. Tā tātou rā ʻīrava nō te hepetoma, terā hoʻi ïa tā e faʻaʻite atu, e aha te mea tāʻu i ʻore i rave atu ra? Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻoia hoʻi, inānahi nei, ʻua ʻōmua mai tātou i niʻa hoʻi i te manaʻo, e aha paʻi te ʻohipa tā te Fatu i ʻore paʻi i rave i roto i te faʻanahoraʻa i arataʻi mai te parau nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. ʻAore rā, hoʻi paʻi tuhaʻa ʻo tē ʻore i haʻapaʻohia, ʻaore, ʻo tē ʻore i faʻaʻohipahia, e tē ʻere ra paʻi ïa tātou i reira. ʻUa hiʻo mai tātou inānahi nei, ʻoia hoʻi te parau tā te Fatu i hōroʻa mai ia tātou inānahi nei, nā mua roa ʻoia hoʻi teie ʻīrava o teie nei tāvana ʻo Pirato, ʻe ʻo Ietu, ʻoia e tōna paʻi ʻiteraʻa e ariʻi teie, ʻua roaʻa paʻi ïa, ʻua roaʻa riʻi te peʻapeʻa riʻi i roto i teie nei tāvana ra ʻo Pirato, nō te mea ariʻi teie, tei niʻa atu ïa te fāito o te ariʻi i teie nei tāvana, ʻe tē ʻite ra tātou ē, tē faʻahiti ra, tē faʻahiti ra paʻi Ietu i te ʻohipa, ʻe te fā tāna e haere mai ra, mea tonohia mai ʻoia, mea tonohia mai roto i teie nei ao, ʻoia hoʻi tē tātara ra ʻoia te manaʻo ē, tāna fā ra ʻoia hoʻi te ʻāfaʻiraʻa mai te parau mau. Te faʻaʻiteraʻa mai te parau mau i tō teie nei ao, nō te aha? Nō te mea ïa te ʻīrava tā tātou i teie nei poʻipoʻi, i ʻō nei paʻi, i ʻō nei hoʻi te pene 3 ʻīrava 8, ʻoia hoʻi tei roto ïa te parau ē, te ʻenemi ra, ʻoia te tiaporo ra, tāna ʻohipa ra te faʻahapa-noa-raʻa, te faʻahapa-noa-raʻa i roto i te parau haʻavare. I roto atoʻa teie nei parau tā tātou inānahi nei, ʻoia hoʻi te tiʻaraʻa o Ietu i roto i te parau nō te, parau tāua, te upoʻotiʻaraʻa. Upoʻotiʻaraʻa o Ietu, ʻua ʻite tāua ē, ʻaore Ietu i hara noa aʻenei, ʻaore hoʻi ïa te Atua e riro i te ʻenemi, ʻoia ïa, ʻua vai noa hoʻi ïa Ietu i roto i te tiʻaraʻa, ʻoia hoʻi te parau-tiʻa, ʻe te upoʻotiʻaraʻa, e tā tātou inānahi nei, i roto i te tātararaʻa i tā tātou paʻi inānahi nei, tē tātarahia atoʻa ra te nātura o te ʻenemi, e? Tōna nātura e haʻavare, tōna nātura i te faʻahemaraʻa, tōna nātura i te faʻatūruri-ʻē-raʻa te ʻohipa a te Atua, tōna nātura, ʻoia te faʻahaparaʻa, te faʻahaparaʻa i te mau tāvini a te Atua, faʻahaparaʻa i te Atua, e faʻaʻinoraʻa i te parau a te Atua, faʻaʻinoraʻa te roʻo o te Atua, e ʻua ʻite rā tātou i roto i teie mau ʻohipa ʻino tā te ʻenemi i rave na, mea rahi ïa te vare. Mai roto mai hoʻi te ʻō i Edene, ʻo Atamu, ʻo Eva, e tae roa atu mai i teie mahana, noa atu ē taua Pīpīria noa ïa, taua parau a te Atua noa ïa tā rātou e faʻaʻohipa nei, tā tātou e faʻaʻohipa nei, te parau rā i roto, faʻahuru-ʻē-hia ïa tōna faufaʻa, faʻahuru-ʻē-hia ïa tōna arataʻiraʻa nā te ʻenemi, tā tātou i ʻite i te mahana, mea rahi te faʻanahoraʻa faʻaroʻo i teie mahana, e tā te Atua rā, mea parau-tiʻa, mea ʻāfaro. Tā tātou ïa i ʻite ra inānahi ra, tā tātou paʻi i fānaʻo mai inānahi ra, ʻoia hoʻi tē parau ra paʻi teie paʻi tāvana ʻo Pirato: E aha paʻi ïa, e ariʻi mau ā ʻoe? I te mea rā, e au hoʻi Ietu ʻia faʻaʻite i te parau mau, e ariʻi ʻoia, e ʻere rā Ietu te ariʻi nō teie nei ao. E ariʻi ʻoia nō te raʻi, i te ao ʻāpī, te oraraʻa ʻāpī. I roto i te raʻi, tā tātou ïa e ʻoaʻoa nei i teie mahana, i roto i tā tātou tātararaʻa inānahi nei, ʻoia te mau parau atoʻa ïa e tūʻea i niʻa iho i tōna manaraʻa, ʻe tōna tiʻaraʻa parau-tiʻa, ʻe upoʻotiʻaraʻa o Ietu. Mai tā tātou i ʻite hoʻi inānahi nei, ʻaita paʻi, ʻua hiʻa paʻi te Fatu, ʻaore rā, ʻua hema paʻi te Fatu. ʻUa vai noa Ietu i roto i te parau nō te parau-tiʻa, nō te mea ʻaita ʻoia i hema noa, ʻe te pohe rā tāna i pohe i te tātauro ra, e ʻere nōna. ʻUa pohe ʻoia nō tātou, nō tō tātou hara. ʻAita paʻi ʻoia i pohe nō te mea ʻua hape ʻōna, ʻua hiʻa ʻōna, ʻua hema ʻoia, ʻua pohe rā ʻoia nō tā tātou rā mau hara. ʻAita ïa ʻoia i hema, ʻaita ʻōna i maʻiri i roto i te haʻaoreraʻa a Tātani, ʻo tātou rā tāna e faʻaora mai mā te rave atu i tā tātou mau hara, i roaʻa mai ai te parau nō te ora mure ʻore, tā tātou ïa hoʻi e fānaʻo mai nei inānahi nei, e, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Tioti, e maʻa ʻīrava noa tāʻu e hōroʻa atu, e piti ʻīrava, tei roto i te Philipi te pene 4, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra: E tiʻa iāʻu te mau mea atoʻa nei, i te Metia tei tauturu mai iāʻu. Te piti o te ʻīrava, tei roto ïa i te Roma pene 8, ʻīrava 31: E nāhea hoʻi tātou i teie nei mau parau? Nō tātou te Atua ra, e tiʻa ia iā vai ʻia mārō mai? Terā ïa te tahi maʻa ʻīrava e nehenehe e taiʻo atu, taeaʻe Tioti, nō te ʻārapaʻi faʻahou ai tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa. Māuruuru. Teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi, e haere ïa tāua i niʻa i te tumu parau nō teie poʻipoʻi, te taʻata parau-tiʻa, ʻe te taʻata haʻaparau-tiʻa ra. ʻUa ʻite maitaʻi tātou, tē vāvāhi nei te ʻohipa a te Metia, tē vāvāhi nei teie nei ʻenemi i te mau ʻohipa atoʻa a te Metia. Ia au i tā Ioane i faʻaʻite, tā tāua atoʻa i tuatāpapa inānahi nei, i roto i te Ioane pene 1, pene 3, ʻīrava 8, ʻua haere mai ʻo Ietu, ʻia haʻamou ʻoia i te ʻohipa a te tiaporo. E nāna hoʻi te pohe ʻoia i faʻaʻere atu iāna nōna te pohe nei, ʻoia hoʻi te tiaporo. I roto ia tā tāua tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi, tei roto ia te Roma, te pene toru, ʻāreʻa paʻi tāua e taiʻo mai e, 23, ʻīrava 23, 26, e tae noa atu te Roma, te pene pae, ʻīrava, te uiraʻa nō tāua i teie poʻipoʻi. Hō tāua haere atu i teie mau ʻīrava. E aha te taʻaʻēraʻa i roto nā ʻīrava toʻopiti nei? E aha paʻi tōna taʻaʻēraʻa? Taeaʻe Tioti. E, ʻa ui faʻahou mai na te uiraʻa, ʻa ui faʻahou mai na te uiraʻa. Te uiraʻa, e aha te taʻata parau-tiʻa, e aha te taʻata haʻaparau-tiʻa. Te uiraʻa. Te reira te uiraʻa. E aha te taʻaʻē i roto i nā parau, e piti i roto i teie nei parau. E, taeaʻe Tioti. Tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻaore rā ʻaita. Nō te mea ʻeiaha ʻoutou ʻinoʻino mai, te mutumutu ra tā tātou niuniu. E, tē faʻaroʻo. E, te mutumutu ra, e te tuʻaruʻaro mai teie uiraʻa nā ʻoe. Tātou e nehenehe e tātara mai, tātou e nehenehe e tātara mai, ʻoia hoʻi, ʻia parau nei mai tāua e parau nō te parau-tiʻa, e te taʻata haʻaparau-tiʻa, ā? ʻIa pāpū mai teie tāua ē, mai te peu e hiʻo tāua hōʻē taote, tōna terā tiʻaraʻa taote. Te taʻata e rapaʻau i te maʻi, tāna ia ʻohipa te reira ei taote. Hōhoʻa teie. Teie nei, nō te haʻaparau-tiʻaraʻa, tā tātou i ʻite ra atoʻa i teie faʻanahoraʻa, e au ia hōʻē taʻata, mea parau-tiʻa ʻoia, ʻoia hoʻi, mea ʻāfaro tōna oraraʻa, hou ʻōna e haere mai e faʻatitiʻaifaro tō tāua oraraʻa. Terā ia tātou i ʻite ra, e au hoʻi ia te tahi tiʻa, e au hoʻi te tahi tiʻa, mea mā tōna parau, mea māramarama tōna parau, mea tāfetafeta ʻore, e nehenehe ai ʻoia e haere mai e tauturu ia tāua, mai te peu tei roto tāua i te fifi, i roto te ʻati, i roto te ara, i roto ʻino, e nehenehe paʻi tāna e tauturu, mea nō te aha, nō te mea ʻua ʻite ʻoia, mea nāfea ra ia tātaʻi, mea nāfea ra ia rapa, mea nāfea ra ia, mea terā tōna nātura. E nehenehe ia, e nehenehe tā teie tiʻa, ʻoia parau-tiʻa, nehenehe tāna haʻaparau-tiʻa mau feiā hara. E, tei roto paʻi tātou i teie tumu parau. Tei roto tātou i teie tumu parau, le juste est celui qui justifie. Tano hoa. E, taeaʻe Tioti, ʻaita atoʻa tā tāua parau e faʻaroʻohia ra. Mea tei mutumutu noa ra. E ʻīrava noa tā e hōroʻa atu nō teie pepe, nō teie mau ʻohipa e mutumutu ra, tei roto i te Roma, te pene toru, ʻīrava 10. ʻOia hoʻi, tei pāpaʻihia ra ē, ʻaore roa e taʻata parau-tiʻa, e hōʻē tiʻa. Taeaʻe Tioti. E, faʻaroʻo mai ra? E, tē faʻaroʻo atu ra. E, ʻoia. I roto hoʻi i teie manaʻo o te ʻīrava tā tātou i taiʻo mai nei. ʻOia, te hōroʻahia mai ra te faufaʻa e vai ra, e te faufaʻa e vai ra, i roto i te Mesia, ʻoia hoʻi te rāveʻa. Te rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻaparau-tiʻa, ʻeʻere tātou rāveʻa, ʻeʻere tātou rāveʻa. ʻOia, faʻanahoraʻa ia tātou i te parau ē, nā roto i te rāveʻa a te Fatu, e tātarahia te natura hara. E tāmāhia tei hape, ʻo tā tātou ïa parau ʻo Ietu, nā roto i te tiʻaraʻa o Ietu, nā roto ia Ietu, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia te faufaʻa i roto ia Ietu, ʻo tei taui mai tō tātou nei natura, ʻo tei taui mai tō tātou huru, taui mai tō tātou mau natura, e hōroʻa mai ai ʻoia te parau-tiʻa. I te mūtaʻa iho ra, e ʻere tātou te mea maitaʻi nō te Fatu. Nō te aha? Nō te ʻere e te ʻaere noa ra tātou mai te mau feiā māmoe ʻaore e māmoe. I roto ia tātou te ʻaere noa ra mā te ʻore taʻa ʻaere hia. Tā tātou rā i teie nei, ʻoia hoʻi, maoti ʻaore te aroha o te Atua, ʻaore te aroha mure ʻore o te Atua nā roto i tāna Tamaiti. Hōroʻa mai ai te Atua i te hōʻē rāveʻa. Te Atua i te rāveʻa nō tātou. Hia mai te parau-tiʻa. E rāveʻa hia mai tātou te parau-tiʻa. Nā roto ʻAore noa e parau-tiʻa i roto i teie nei ao. ʻAore noa e tiʻa. Maitaʻi e tiʻa pāpū nō te parau-tiʻa i roto i teie nei. ʻAita rā, ʻaita e parau-tiʻa i roto ia tātou, rā, i te noa i māmono i roto i teie nei ʻīrava nā tātou nei. tātou ara teie nei. Mai tātou i te Roma, pene 3, e te Roma, pene 5. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti. E haere tāua nei tātou ʻīrava i roto i te Roma te pene 3, ʻīrava 23, e tae noa atu i te 26, e taiʻo atu vau. ʻĪrava 23, ʻua rave pāʻatoʻa hoʻi i te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. ʻĪrava 24, e tiʻa-noa-hia mai ïa e tōna ra aroha mau, e te ora e vai i te Atua i tuʻu mai e faʻaʻite i te tiʻaturi i tōna ra toto, e faʻaʻiteraʻa mai i tāna ra parau-tiʻa, i te faʻaʻoreraʻa i te mau hara e rave rahi i mūtaʻa iho ra, i te faʻaoromaʻiraʻa o te Atua ra. ʻĪrava 26, tē nā ʻō ra, e faʻaʻiteraʻa mai hoʻi i tāna parau-tiʻa i teie nei, ʻia tiʻa tāna parau, ʻa tiʻa mai ai ʻoia te taʻata i faʻaroʻo ia Ietu. Hōʻē noa ʻīrava tāʻu e tāpeʻa mai, te taeaʻe Tioti, teie parau i roto i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, ʻua rave pāʻatoʻa hoʻi te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, taeaʻe Tioti? E taiʻo atoʻa mai tāua i roto i te Roma, te pene 5, ʻīrava 8. E, mai te, e aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei i roto i te ʻīrava 23? I roto i teie nei ʻīrava, ʻoia hoʻi, tē faʻaʻitehia mai paʻi tō tātou paʻi tiʻaraʻa, tei hea paʻi tātou i tiʻaraʻa i roto i teie nei ao. ʻOia hoʻi te parau ïa nō te hara. I roto i te parau nō te hara, mea pāpū, mea pāpū. Pāpū maitaʻi e, e ʻaita, ʻaita paʻi tā tātou, ʻaore hoʻi tā te taʻata faʻanahoraʻa. Noa atu ā, noa atu ā, noa atu ā tē rave mai ra te mau faʻaroʻo i tā rātou faʻanahoraʻa, e ora noa nā rātou te pure a te mau, ʻaita tā rātou mau, e ora noa nā rātou te mau ʻaita e faʻatiʻa, e haʻaparau-tiʻaraʻa faʻahou, ʻaore rā, maoti rā nā roto ia Ietu. E te ʻīrava tā tātou i teie nei, nō tā tātou hara, e ʻere roa tātou te parau nō te hara. I roto i teie nei ʻīrava piti ʻahuru mā, mai nei toru, piti maha, Tē mutumutu ra tā tātou niuniu, nīhai e faʻaroʻo riʻi noa mai ā, riʻi mai te manaʻo, tātarahapa, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou. E, taeaʻe Tioti, tē vai atu ra ïa tō ʻoe manaʻo, e nehenehe ïa vau e taiʻo atu i roto i te ʻīrava, te Roma, te pene 5, ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra te Roma, pene 5, ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻua faʻarahi rā te Atua i tōna aroha iā tātou nei, i te mea tē vai taʻata hara noa nei ā tātou i pohe ai te Metia nō tātou nei. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei? Noa atu ā, e taʻata hara tātou i teie nei mahana, ʻaore rā te mau mahana atoʻa, ʻaita rā te aroha o te Atua i faʻaruʻe iā tātou. E nō reira, haere atu ā vau i mua, e taiʻo faʻahou atu ā vau i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, i roto ia i te Ioane, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, mai tā tātou e ʻite na. Tē pari haʻavare noa nei te ʻenemi, e ʻere te Atua i te Metia e te aroha. Nā roto rā i te Metia, tē haʻapāpū nei te Atua i te fāito teitei roa aʻe o te parautiʻa e te aroha o te Atua. E rave nei ʻoia i te reira nō roto i te tātauro i muri mai tō te Metia pohe ra. ʻUa ʻite roahia te huru mau o Tātani. Tāna huru faʻatereraʻa, tei vauvau-roa-hia mai i mua i tōna mata e te mau merahi hara ʻore i mua i te ʻiunivera. ʻUa ʻite roahia e taʻata taparahi taʻata ʻoia, i tōna faʻataheraʻa i te toto o te Tamaiti a te Atua, e au ʻore roa te mau merahi i te ao nei iā Tātani. Tei roto ia tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto i teie puta tā Ellen White, Jésus-Christ. Manaʻo faʻahou ā tō ʻoe, tā ʻoe Tioti, i teie nei mau ʻīrava tā i hōroʻa atu nei i roto i te Roma, te pene pae, ʻīrava vaʻu. E aha te huru tā te Metia i faʻahapa ra i te piʻiraʻa haʻavare a te tiaporo? E aha te faʻahaparaʻa a te Metia i roto i teie haʻavare rahi a te tiaporo? ʻAita anaʻe, e haere faʻahou atu ai vau i te taiʻoraʻa, nō te mea tei mutumutu noa ra tā tāua ʻāparauraʻa. I tā tātou tumu parau roa ʻino i roto i teie ʻīrava nō Roma i te pene vaʻu. Nō te mea, e ʻite tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te here o te Atua. Nā roto rā i te pōtiʻaraʻa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu, e ʻite atoʻa ai tātou ē, tē vai ra terā aroha rahi tō te Atua i hōroʻa mai, nā roto mai tāna Tamaiti, nō tātou i teie nei mahana. E aha te manaʻo, tā ʻoe Tioti? Tē faʻaroʻo mai ra? E. Tē faʻaroʻo mai ra ʻoe? E, tē faʻaroʻo atu ra. E, i te mea, ʻua oti i tātarahia paʻi teie hōhoʻa, ʻua oti i tāua e mimiti, teie tāua, tā te Fatu i hōroʻa mai i roto i te pene pae, Roma i te pene pae, ʻīrava vaʻu. Tē faʻahitihia ra te piti, ʻaita faʻahiti ra, ʻoia hoʻi, i roto paʻi tō tātou paʻi huru hara, ā? I roto i te parau nō te pohe, nō te mea ia tō muri. I te parau mau ra, ʻaita hōʻē aʻe tā tātou e rāveʻa. ʻAita hōʻē aʻe mea pohe na e pōrua. Mai tā te Atua i parau iā Atamu, e Atamu. E mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe. Ā? Te reira. Teie nei, i roto i terā parau e pohe, ʻaita paʻi te Atua e huna noa aʻe i te hōʻē parau. I roto rā i teie nei ʻīrava tātou i terā, i te mea hoʻi nō terā hara tā tātou, tei roto tātou i te pohe. E i roto i te pohe, e aha te ʻohipa e ʻoia tātou ia haʻamāuruuru i te Atua, ʻoia hoʻi. I vai hara noa na o te hara o te pohe, ʻua tātara mai rā te Fatu, ʻua tātara mai te Atua i te faʻanahoraʻa, e nā roto i te faʻaora, e nehenehe ai faʻaora i tō teie nei ao. Noa atu ā, tei roto tātou te hara, te parau ra nō tāna tūtia faʻaora, mea mana ia te reira, e nā te Atua, ʻoia hoʻi, te faʻaparautiʻaraʻa mai tātou, e ʻere hoʻi tātou te mea parautiʻa, ʻo Ietu anaʻe te mea parautiʻa, nā roto rā i te rāveʻa o Ietu ra, e ʻitehia mai tātou e te metua i te raʻi, i te mea ra, mea parautiʻa anaʻe ʻo Ietu tō tātou faʻaora, ā? Tēnā te mau manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Tioti. E rave atoʻa na vau i te hōʻē hiʻoraʻa, i niʻa hoʻi ia Aperahama, ʻoia hoʻi te tiʻaturi i te Atua, ʻua riro te reira e parautiʻa nāna i mua i te Atua i roto i te Taratia, te pene 3, ʻīrava 6. I roto i te Taratia, te pene 3, ʻīrava 6, e heheu roa mai tāua. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, Taratia, te pene 3, ʻīrava 6, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. Mai ia Aperahama i faʻaroʻo i te Atua. E haʻapaʻohia atu ra te reira e parautiʻa nāna. E ʻia hiʻo anaʻe mai tāua i roto i te Tenete te pene 15. Tenete pene 15 ʻīrava 6 atoʻa. ʻĪrava tā tāua ia e taiʻo atu teie poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻua faʻaroʻo atu ra ʻo Aperahama ia Iehova, e ʻua riro atoʻa te reira e parau mau nāna. Mai te peu ē, tē hinaʻaro ra tātou ʻia riro mai tātou e parau mau i mua i te Atua. E aha te faʻanahoraʻa nō tātou i teie mahana, i roto i teie parau, i roto i te parautiʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia haʻaparautiʻahia i mua i te Atua. Mai te peu, tē vai noa ra terā hara i mua ia tātou. E au atoʻa ia tātou ʻia faʻaitoito atoʻa, ʻia riro atoʻa mai tātou e taʻata haʻaparautiʻahia i mua i te Atua. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Tioti, tē vai ra tō ʻoe manaʻo? Nō te mea tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻaʻite nei te faʻaoraraʻa rahi ē, i te mau taime atoʻa ʻa ʻohipa ai te Atua, nō te maitaʻi ana. Ē, māuruuru, tē faʻaroʻo mai ra. Ē. Tē faʻaroʻo atu ra. Allô ? E, ʻaita e faʻaroʻo faʻahou atu ra, ʻaita e faʻaroʻo atu nei tā ʻoe ra parau. Est-ce que tē faʻaroʻo mai ra, tē nā ʻō nei Ē, tē faʻaroʻo atu ra vau i tā ʻoe. E nehenehe ʻoe e parau mai tō ʻoe manaʻo. Mea rahi te mutumutu i te, mea rahi paʻi te mutumutu. E, e nehenehe rā ʻoe e paraparau mai. I roto paʻi i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei ʻaraʻuaʻe nei. Te parau paʻi nō roto i te Tenete, te pene 3, ʻīrava 15. Terā Tenete, te pene 3, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa ē. Tenete, pene 15, ʻīrava 3. Tenete, pene 3, ʻīrava 15. Tē hape ra, te pene 3, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē. I tuʻu hoʻi au i te au ʻore e te riri ai, e riri ai ra ia ʻōrua. ʻO te vahine, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai, nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei? E, mai te peu ē, ʻeita e nehenehe tā tātou faʻaroʻoraʻa e ʻāfaro maitaʻi. Haʻamāuruuru atu ia vau iā ʻoutou, ʻoutou tē hōroʻa mai tō ʻoutou taime, e tē faʻaoti anaʻe ra ia tātou i teie taime, māuruuru maitaʻi. E pure atu ia vau tō tātou pureraʻa hopeʻa. Tō mātou Atua Iehova, māuruuru maitaʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. Noa atu ā te mau mea e tupu nei te Atua. ʻUa ʻite rā mātou ē, tei pīhaʻi iho ʻoe ia mātou i te mau taime atoʻa. ʻIa nehenehe teie nei parau ʻia māramarama i roto i te mau taʻata atoʻa e parahi nei i roto i teie nei ao. Nā mai tā mātou pure, tō mātou Atua, nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.